Moin, moin. Hartlich willkamen bi dat Lännerzentrum för Nedderdüütsch. Un hüüt kummt mal kene Meditatschoon oder in düssen Video is mal kene direkte Meditatschoon. In düssen Video verkloor ik eenmal, wo ji jo'n egen Meditatschoon maken köönt, wenn ji villicht nich ganz de Tiet hebbt, fix to YouTube to gahn un jo ene geführte Meditatschoon antomaken. Hier kummt eenmal ene 5 Minuten SOS-Meditatschoon, wo ji jo dat sülm maakt. Un hier is ok fief de magische Tahl. Denn du musst di eenfach nur fief Schritte merken. Schritt 1: Aten un sik sülms bewusst warrn. Schritt 2: Roh finnen. Schritt 3: Fokus utrichten. Schritt 4: Loslaten. Un Schritt 5: Danke seggen. Ik schriev di de Schritt ok natürlich in de Videobeschreibung. Un dor as kleiner Tipp: De Schritte kannst du di op en Zettel noteren. Un jümmers, wenn du dat bruken deist, düsse 5 Minuten, düsse SOS-Meditatschoon in en villicht stressigen Alldag, wenn di allens en beten to snell warrt, wenn di de Kraft fehlen deit, wenn di irgendwo düsse innere Stärke fehlt un du nur eenmal kort hinsetten möchst, 5 Minuten, un düsse SOS-Meditatschoon maken möchst, denn zückst du eenfach den Zettel un hest glieks de fief Schritt, de ik di nu verkloren warr, Schritt för Schritt, direkt dorbi. Genau. Un bevör du mit Schritt 1 anfangen deist, söök di en ruhigen Platz, sett di oder legg di daal un stell dien Timer von dien Telefon in, 5 mal 1 Minuut. Dat reckt al för ene lüttje SOS-Meditatschoon. Wenn du dat länger möchst, kannst du dor natürlich ok ganz free ween. Denn maakst du de Ogen dicht. Graad dat Ogen dicht maken hölpt di, Roh to finnen un den Alldag üm di rüm kort uttomaken un di beter to konzentreren. Un asbald du sitten deist oder kommodig liggen deist un de Ogen dicht sünd, büst du bereit för Schritt 1: Aten un sik sülmst bewusst warrn. Du atemst 1 Minuut lang ruhig in un tellst dorbi bit fief un wedder ut. Dorbi tellst du von fief daal. Also eenmal in. Een, twee, dree, veer, fief. Un ut. Fief, veer, dree, twee, een. Dorbi spannst du jedeen Deel von dien Lief ut un konzentreerst di bewusst un ruhig op düssen Atenrhythmus. Schritt 2 un ok Minute 2: De Roh finnen. Büst du in dien Rhythmus, kannst du ophören to tellen. Du konzentreerst di nipp un nau dorop, wo sik dien Atem anföhlen deit. Föhl, wo sik dien Bost heven un senken deit, dien Buuk un dien Schullern. Minute 3 oder Schritt 3: Den Fokus utrichten. Konzentreer di wedder op dien Atem. All de Gedanken, de opdükert, warrt von di nich beacht. Se kummt un gaht wedder. Du kannst se mit en breden Smustern sehn, aver se schüllt di nich von dien Aten aflenken. Minuut 4 un Schritt 4: Laat los. Geneet den Moment nipp un nau un laat eenfach allens los. All den Stress von Alldag, all de Probleme, all de Sorgen un dat, wat di bang ween deit. All dat is nu in düsse Minuut unwichtig. In düsse Minuut büst nur du un dien Atem. Un denn sünd wi ok schon bi Schritt 5 ankamen un ok bi de letzten Minuut mit Danke seggen. An'n Enn, wenn du langsam in dat Hier un Nu von dien Alldag torüchkamen möchst, fangst du an, för all de Dinge in dien Leven dankbar to ween un di düsse Dinge bewusst to maken. All dat, wat dien Leven so wunnervull maken deit. All dat, wat di to'n Smustern bringt. Un dorna maakst du de Ogen langsam wedder open. Du föhlst, wie utspannt du büst. Un wees kloor för all dat, wat dien Dag noch för di bereitholen deit. Wenn du noch irgendwelke Tipps un Tricks hest, de sik ok in ene SOS-Meditatschoon in'n Alldag eenfach inboen laten doot, denn schriev dat eenfach in de Kommentare. Ik wöör mi bannig över freien. Mi hölpt düsse SOS-Meditatschoon jümmers goot, wenn ik denk, okay, de Alldag üm mi rüm, dat warrt graad allens en beten to snell.